Di muka laki-laki lei? Masa? Depe anak ini. Anak stoi. Wah. Wah. Aja senyum. Ya, ngana kang. Ih. Nda bisa yang lucu-lucu banget. Oke, selamat pagi, siang, sore, dan malam untuk kalian semua para pasien kesayangan dokter dan koas di sini. Apa kabar kalian? Semoga selalu sehat dan selalu diberikan banyak rezeki oleh yang di atas. Ngoni ada dengar sesuatu berita dari Ah, sudah jo. Ada ngana memang. Bagaimana dengan tong pe video baru-baru? Ngoni so tandai pa Ica-Ica yang ada di Itu video barusan itu, Ica kwa ini, Ica pe hati sama dengan Polda. Karena? Cuma polisi yang boleh masuk. Ica pangkat. Torang ada baca samua ngoni pe komen-komen di video kemarin, jadi samua tafokus pa Ica. Iya. Ica yang dimaksudkan, torang nintau Ica yang mana. Kalau yang ada yang belum bauni, ngoni bauni to. Tanpa banyak basa-basi, torang akan menghibur kalian dengan sepenuh tenaga kami. Let's go, let's go. Goyang, Bu. Oke, terima kasih. Terima kasih atas 2 detik yang kalian buang sia-sia. Alah, alah. Seleranya yang berseragam. Ih. Terus? Ya, tak imbangi. Maksudnya kita lo begini, kontak ganti baju India, Mas. Seragam. Betul, betul. Seragam, Betul, bro, betul. Ladies. Eh, Edis, Edis, Edis. Edis, Edis. Tak biasa kok. Anak tuh anak karaoke, no? Anak. Berarti untuk ngoni yang seleranya berseragam, toh? Nanti dia imbangi, kata. Ini di rumah sakit mana ini, Edis, eh? Dapa lia ini di Malalayang, so ini. Oh. Maksudnya melayang-layang pikiranku melihat kamu, ya. Waduh, Edis. Aduh, Edis. Edis. Edis suntik pa dia. Kong ngana bawa ka terowongan. Mar terowongan ring road, eh. Sambar coba deh ini. Sambar. Edis, eh, sibuk selalu pasti, kang. Kalau suster begini biasa depe jadwal padat. Oh, iya, betul. Kando niam. Oh, kando, betul. Sehat-sehat terus ya, cantik. Sebe, kiapa papa pe roko so takurang ini, dang? Pa dia, bro. Seleranya tinggi dari Pisces. Aku kecil imut mau. Pake nanya. Kamu adalah selera kami. Cantik sekali, kang. Kacau ini. Boleh aku jadi topinya? Supaya? Melindungimu dari Ah! Susah cari yang setia. Astaga, kenapa nggak chat kita berdua? Wah! Wah! Mana nomor kalian? Mana nomor kalian? Akan kami catat, akan kami catat. Masa kami meninggalkan kalian berdua yang begitu setia? 08 9. Friani dan Misal tidak bosan cantik terus? Eh. Bue. Terserah jo kiri atau kanan tuh. Hei. Iyalah. Mereka berdua adalah pacar dari kami. Mangaku terus orang gila. Allah, tatawa orang hantu, hantu. Ih. Dari Stefan Chow. Alah, Stefan Chow. Pemandangan yang bagus. Ya, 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 ya. Wow. Nya mungkin ini di Manado. Oh, nyanda, Thailand kayaknya. Itu orang sana. Oh, jadi tahu bahasa depe plat ini. Baca apa ini, Bu? Poi lai. Poi lai. Poi lai. Oh, itu kalau di sini kan DM, DM. Oh, betul, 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 betul. Iya, iya. Poi lai. Dari Vanita Pasuma. Ini mah Aduh. Wow, wow, wow. Wow. Ini model sto no. Iya, kayaknya model. Langoan karu kami. Waduh, memang. Kalau lia pa Vanita ini, ikan hiu bawa koper. Kamu ya? I love you forever. Cantik sekali, no. Apakah buru bagasi seperti kami berdua ini bisa untuk memikulmu? Baca, Vanita. Ma bebe, torang buru baga. Eh, dua, tiga, Vanita Pasuma. Apa itu? Ini mah cantik, mah. Berat ini, bro. Orang-orang seperti kita. Berat ini, bro. Mimpi memang boleh tinggi, bro. Tapi nggak ketinggian. Ini ketinggian, bro. Kebanyakan sopir pasti istrinya cantik, apalagi istrinya aku. Ih. Mantap, Bang. Dah. Depe anak ini. Anak so ini, no. Depe anak ini. Astaga, paman. Olah, itu depe bokap, dang. Wow, apa ini soal personal ranking? No, bukan, bukan, bro. Bukan, bukan, bukan. Ini soal kopling. Bagaimana torang untuk tancap gas dan tahu berhenti? Iya, iya, iya. Teman kehilangan barang, lu yang nggak sengaja senyum. Ya, ngana, kang. Ngana, kang. Ngoni kalau hilang barang, pigi pa Jori. Ngapain? Jori pang ambe barang. Kita sebenarnya, teman-teman, ada penyakit. Siput gila ya. Van, Van, ambe depe obat, Van. Van, ambe depe obat, supaya jadi dia. Muka sapinya. Kuda itu aja. Kuda. Kuda itu muka. Dari Monica. Wow. Aduh. Ih. Nggak bisa yang lucu-lucu begini, no. Next, next. Next. Aduh, nggak bisa diet ini kalau gini, no. Kebanyakan gula. Aku nah yang biru lah, ndak usah banyak bapilih, yang pink saja manis banget. Maksudnya kalian biru kembar. Pe pink? Dia tamang pink maksudnya. Dia tamang pink. Oh iyo, iyo. Ingat tujuanmu, Brody. Eh, kase, kase obat dulu. Suntikan dana. Ciri-ciri gangguan jiwa tahap awal, bariak video TikTok. So gila tuh, banget tuh. Ada bariak video TikTok. Gua ada semua. Tunggu, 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 tunggu. Minimal satu, ke. Tunggu, tunggu, torang mau ini serius, ya. Ciri-ciri gangguan jiwa tahap awal. Malas mandi, oh, nah, itu torang selalu lupa. Mungkin. Mood berubah-berubah. Susah tidur, nya pang tasono torang. Susah berkonsentrasi, ada fokus ini, menghibur kalian. Anjir, ciri-cirinya kayak gue semua. Bro. Bro. Aduh. Aduh. Kalau yang ini kita masih percaya. Ya, ini jamur dong, cuma selip itu. Masalahnya yang dulu ini mau cabu, le, dong. Iya. Cabu kayak bikin sup. Makanya makan sup. Masih tamakan memang, eh, jamur ketawa. Di luar prediksi BMKG. Karambol. Ngoni tahu main karambol, toh? Dia main karambol, mar pas bermain kan, iyo, iyo, lah. Mungkin, mungkin. Mungkin, mungkin. Eh, hai. Cuma siapa sangka? Depe basah di sini cuma, no. Depe kering di bawah. Cowok aku ganteng walau papnya nggak pernah bener. Tunggu, boleh ada depe pap yang mana ini? Depe ndak benar di mana ini? Ini bener kok, Mbak. Langgeng terus, bro. Hoki banget ceweknya. Abangnya, abangnya. Oh. Aduh. Alah. Ayangmu. Wah. Paling nggak bisa. Paling nggak bisa, bro. Torang kalau so berbau koi, berbau tobrut, jujur-jujur jo ini. Jujur-jujur jo ini. Mewiah itu ndak bisa, bro. Ndak bisa. Dokteran koas lepas tangan ini. Iyo, lepas tangan. So nyanda ada resep dan obat ini untuk Wiah. Dari Chelsea. Napa Liverpool? Allah. Ih, emang ini ayam daging ini. Oh. Boleh nama kopeng? Pemain bola kota Dembu. Kita Dembu ini adalah Benzema. Operana. Vini, Operana. Eh, tadi mau jadi Vini. Oh, siapa kita yang Vini? Anak ini. Anak apa kata? Citraland. Apa sih? Yang bagini biasa nae Honda Beat, mar nae Honda Brio. Yang bagini ndak biasa. Oh, tergantung, bro. Tergantung. Ngana pe Honda Beat itu musti depe baut di kursi ngana se kondor. Se kondor supaya baru ngana gas full. Iyo, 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 iyo. Supaya ada timbul-timbul getaran-getaran magma vulkanik. Akan memancing. Toh? Sekali lagi. Ngana pake kaeng ini. Kaeng khas. Khas Banten ke khas mana? Terserah. Maksudnya kaeng khas dari ini ngoni pe tampa, eh. Jangan selalu pesimis, teman-teman. Yang seperti ini mungkin benar kata kalian. Nggak bisa naik Beat kalian. Let's get a beat. Cintaku adalah musik. Oke, gas. Ih, dari Clara. Di muka laki-laki, le? Masa? Oh, nyanda gara-gara rambu panjang, kang. Itu yang di belakang memang perempuan, cuma dia ada gunting begitu. Calon penghuni salon. Orang penghuni surga, penghuni salon. Jadi cukup sekian video dari kami untuk episode kali ini, sangat menyenangkan dan sangat menghibur untuk kalian. Ya. Jangan lupa bawa ditonton video yang lain. You got the stars. Ini kamu. Sini kamu. Lihat dulu, babi.